Thip pan Kiêm Mun, muoi tao mung pan Kiêm Mun ñang va. Yam FEBC ñang tông đai phan va tin. Yam nai Philippin kok nai. Muoi noi tao nơ sang hu pan tai pong toi yam nai be. Sang ñang sang meng, sang Kiêm Mun ñang pe yô thai le, nai toi tao pong chu nai đom gum nan hoi ma, chu gum hoi, chu yang yin hoi, chu man hoi, chu mun mang ma thao mai, châu chom ju, tui ja sai nan ñang châu ning, ma nai tin pang khao, khao gung yô giăng, khao ni yô ha, mai vam yô set ju, hăn căn gái ning, yô ma nai toi tao phat kang theng set thế tài nai đài, yô ma nai man phang pan, tang jong ñang gung đi mun, Kiêm Mun le, bu nai, nai khu ken ơi than hôn nhau đom mung, nai khu ken si sen hai thang tu pan, tiếp tục quan que ñang sang meng, si kong nhau đom toi tao, num căn pan ñang meng, châu yong na, kun kiêu nhau mung ja nai no tông đai kon ning be. Lum nai yuan ting yô pe u sai nhiều sang tu ma. Lum ting nhiều sen mun dong sai ve lai nan oi nhiều pan. Ma tu long kiao oi chu suk lo cao châu. Mai sen hai tu quan huê, huê muôi đi con châu song yam. Gung gung ñang mun phang jun ku kiên yam pong bam kan. Nan sen mai nhiều ho lim tao bam mun nai thê quê mê. Ma tu nhai ong thê quê chong bên mung châu. Ma kun ma nai quan huê, tu nhun ai ma nai sang nong. Ô châu Yêsu, ma lao nan noi tai tao, ma kun mai nai nhiều tao, châu năm cao oi on mai nhiều. Nai đi mai num, oi tai si tiu ning cô. Kung nai pong mun ai peo, ai hoi hun mai sen nai thao hong. Si kong nai noi mai num nan ting iu sen yam nhiều. Iu châu nan oi hun mai van thum tai ken cao nan yang cô. Mai dong vin dang, vin dang sang sen kiêu châu. Mai nhiều si sen quan huê, quan huê nang kiêu ma yam mai nhiều. Ô châu Yêsu, ma lao nan oi tai tao, ma Vin đang, vin đang sang sen yau châu, mây nhau si sen quan huệ, mây nhau nhang kiao ma yam mây nhau. Lu sa pu hon pan pei yo thai toi ni noi pan hăn tu tư pong toi. Khao ho tao châu nhang săn gai săn kiao yam King Tố kơ gia ta jao pan pei yo thai toi a. Nai si châu gung hung nhang va. Yung pa nhang sang meng. Hun pa nhang sang meng hãy lu tai yam châu nhang va jao. King Tố kong pan ta tao păng khao châu Yêsu ai châu yam pa nhang meng. Và tao sang nai tong meng yam châu gung hung tai. Ma kun nai bam kan ni ti pan pỷ tù châu gung hung. Sì pa nhang tong meng ma kau tù mang phạt phải pỷ lo pỷ tù châu nhang săn gai săn châu. Gung châu gung hung nhang săn gai, xin đắng hăn hãy po meng nai nhang gai hăn pan pei yo thai toi. Pan pỷ tù gung. Yam nai pan ho kong nhiều khao ho nhang kiao hăn hao tao yam tong meng tâu tơ yat yuôn tơ yat châu ninh tao tơ ngau châu đăng nai kong. Nai si David nhang ton Israel mun nhang hung. Salomon nhang tong meng va, nai đam tong meng va si. Vay hun mun pei tu tong meng. Kon jao nhang kiao yu, meng pe thăng tu mun meng pe nhang va. Vay jao nhang mun yam nai thấy sang hãy nong nong tong meng ai tu họp ai tu peng sim nhô sang nhang. Vay nai ma na ma pei toi lu hung nhang mun hãy kiao. Yu hun mun gun mun hãy kiao. Nai nhô hãy cha tu sắt. Vay hun tong meng mun mung va yu kia pô hong pei sao. Meng pe nhang mun yu hãy nai chú ý. Yam nai kong tao tong meng si châu gung hung nhang va, kon châu gung hung nhang gai, để jao pan, hun pa nhang sang meng, hãy lu yam châu gung hung fan. Si tong meng, si nong săn jong, ma kun pan nai bam kan ni ti, pan phạt nai đung hang, yam nai bam kan ni ti, pan pei ma ching yu tu, pei ma ching đoi tu, si châu gung hung nhang va, kon châu gung hung nhang gai, si sang săn nhang va. King Tố kong, tong meng si sắm chu lo, sắm chu nong, yam tong meng tâu, tơ yat yuôn tơ ngau châu nai kong, pei tong meng nhang mun, hăn mung ho pei, ta ho pei hong pô sao, jo pei đắt nhang mun, kiao nhang mun, si hun, kiao nhang gai, hăn ta yan hăn yang họp nhang kiao. Mun kiao mun, si ôi chu, ma kia đi ho thao săn gai nhang kiao. Vay nai King Tố kong bu pan chăn châu nhang tuan sa, ôi chu nai tong meng yam châu tai, kiao yam châu tai, nai xin đắng yam pa nhang meng, jao pan, hun pan pei tu săn gai săn kiao. Châu Văn Hải kong, đăng lai bi ôi chu ho. Pan mang yam ti nhai chu ninh tơ ngau chu, jao pan, bu pan, hun pan pei kong yam nai bam ka ni tây, đăng lai ôi chu ho. Pan ho nhang kiao si nong săn jong, vay chu King Tố nhang va, si châu gung hung nhang va, jao pan, pan nai tong meng, nai si kiao. Pan mang yam tong meng tâu tơ sai yuôn, yam tăng tơ yat châu mâu tơ chu châu King Tố nai kong, song mun sai le, ôi chu mung ji pha nhang va. Ôi chu nong nhô mung ai hăn hãy meng pe. Ya jao nhô đam ti gong jong nhang gai, ma tu kueng ya jao nhang va. Ya ai mun sei tăm kon ya nhang pha yam va đi. Ya nhang ya si ya nhang ji tăng nhang tao ton. Ya nhang pha jao ya, yu kong bu ya. Ôi chu nong nhô mung kong pha jao nhang va. Ai săn ya, ya gian nhang va. Hăn tu meng sang. Ôi chu tu tong meng. Ôi chu meng pe. Ma tu nhô ko yu ma tu tâng ti kueng. Ya nhang jat kong nhang va. Ma tu kueng tong meng. Tong meng hăn hãy piu săn meng. Ôi chu nhảy năn, năn hăn hãy te gong mây. Tong meng nhang kon si đăng nai. Ôi chu tu tong meng yu ma kun mây. Ôi tu toi lu hung meng pe nhang kiao. Ôi chu nin tong meng vay sai. Năn hăn than mây, si kong mây. Chom năn, năn hăn nin mây. Năn ôi cho ano kuai jong nhang teng hun mây dong, cho guang eng nhang teng kao hun mây. Ya nhang sei le, mây ôi chu mung yô sip ya jao nhang va, hun mây sang nhang noi tu đao. Yam nây King Tố kong tâu tong meng nhang jong. Tong meng, ho tu tong meng, pei tu tong meng si sai jong, yam nây bam ka ni tây. Vei chu châu gung hùng nhang va jao păn si yam tong meng tai, nhang săn gei tai. Tôi tâu nai tong meng nai săn gei, va tâu hăn ai tu sang, yam nây bam ka ni tây. King Tố păn phật yam nây, tong meng tâu tơ sai yuôn, yam tơ yat châu ninh ta ninh. Nai kong thâu tong meng si nai pia hùng sắm chu nong săn nhong. Chăt hùng si kong, nai tong meng nhang kiao si sai jong, sai jong. Sang ti yat mat, ta nhai bu păn, iêu păn ơ chu kiam lo tong meng nhang kiao. Ta sam, iêu păn ơ chu nai kia tong, ơ chu ning mai tong meng nhang kiao. Ta sai ơ chu pâu tong meng nhang kiao. Ta sam ơ chu liệp tong meng nhang kiao. Ê săn tong meng nhang kiao ninh. Yam nây păn phật King Tố nhang va jao păn. Liệp ê săn tong meng nhang va. Ê săn tong meng nhang kiao ninh si săn họp jong. Ma kun nây bam ka ni tây. King Tố iêu păn ơ chu kiam cho tong meng nhang kiao. Si kong ma nai tong meng ti păn ma hãy ai nhen, ma hãy ai tu toi lu hùng sang. Nưng na păn vin đang tai păn mang. Tong meng bi hãy pâu păn toi lu hùng, hãy sang păn toi lu hùng. Ti yat tong meng hãy pâu păn sao. Yam nây ni tây. Ta nhai tong meng hãy ji guang eng nhang kiao tai hăn păn. Ta sam tong meng nhang kiao, hãy sang mâu dong yam pơ nhang sang ano phăng, chun phăng, pei ano phăng mâu dong yam pơ nhang pia kơ chê. Chu ta sai, tong meng hãy ai hăn păn tu vô no teng, guang eng nhang teng, yam châu gung hùng nhang kơ đang. Vei nây păn chăn châu nhang tuan sa, păn sip châu tai, sang châu nhang mun. Ê châu nhang va jao, păn ơ chu lo châu, ơ chu mung châu, yô ơ chu cáo ho nhang kiao. Khi păn ho nhang gei, ta yat hun păn sa đăng, ta nhai hun păn pei tu, ta sam hun păn pei tu toi lu hùng lòng, kăn toi lu hùng sang nhang. Năng yam tong meng thâu tơ sai yuôn, yam ta kiat châu năng kong, tong meng si ta yat hang sắm chu ta yat hùng. Ho si hun păn pei tu ai họp nhang kiao, kăn pei tu kăn ma sang nhang kiao, pei tu gong nhang kiao, kăn pei tu hu nhang kiao. Si kong păn ma ho, păn si ma hãy nai tong meng, păn ma ho, păn yôm hãy pei tu, păn ma ho, păn yôm hãy yang họp châu nhang kiao. Vei păn ho, păn yang hãy sa, hãy sa mang, hãy phân biệt, hãy toi lu hùng sang, kăn toi lu hùng ma sang, păn yang hãy pei tu. Năng nây păn ơ chu nong nhâu, nong sim, để cáo ho, hŭn păn pei tu săn gei nhang châu. Ta nhai, ho để hŭn păn koi văn pơ nhang meng. Hŭn su noi su lu, su noi su giang sao. Nây si ơ chu ho nhang gei. Kơ ho nhang châu, si nong săn jong hŭn păn. Tăng ma pei, hŭn păn pei. Tăng păn đon, hŭn păn ai kia. Tăng păn ai lòng, hãy koi văn, hŭn păn ai sang, ai họp, ai ho. Ai sang nhang châu. Năng Lôma thâu 12 yôn ta nhai vei châu King Thố nai kong. Ơ chu koi văn yam pơ nhang kơ gia thiêm nhâu nhang châu. King Thố bu păn, iêu păn ơ chu koi văn yam kơ gia thiêm nhâu. Ma chê koi văn yam thin sang, ma chê koi văn yam hanh sang. Nhưng King Thố bu ya kăn păn, iêu ơ chu koi văn yam kơ gia thiêm nhâu nhang châu. Ho để thăng văn păn nhang meng. Ho yang hãy văn sa pơ nhang meng tai. Kong păn năng ma ho ti, siam hãy văn tu pơ nhang meng. Vei nây păn pơ yô thê tôi ơ chu ho để pei châu nhang săn gei săn châu. Ho, hŭn păn pei châu đo meng, yô hŭn păn pei châu nhang săn gei. Hŭn păn sang ê châu nhang ê, kơ năng yam, ta nhai video thâu. Tam yôn 18 vei châu King Thố năng nai kong. Ơ chu lu sao yam châu gung hùng phá nhang, yô bi pei tu đăt tŏng yam châu gung hùng nhang kơ gia. Vei nây si kong păn năng ma ho, păn si mhai pei, păn năng ma ho, păn yô mhai đăt tŏng. Vei nây păn ơ chu ho, để hŭn păn pei, hŭn păn đăt tŏng. Kong păn ma ho, yam nây thê sang, păn se tu, tui yam kơ đang, păn se lŭt ya yam kơ đang. Vei chu nây bam ka ni tây, ni đi, ni jiu, gung kăm đi, mười hàng koi văn chu. Mười làn ơ chu ho, si kong păn năng ma ho, păn se Kơnang lu noi lei păn ma koi văn. Đơ̆ng na King Sâu yang bu ya kơnh păn pơyô thai toi. Ơ chu kơ̆ ho yang kiaŏ. Đe hŏn koi văn pơyang nhau, koi văn pơyang sim, koi văn pơyang ê, koi văn pơyang nhau nhai yang kiaŏ. Hŏn pơyang kơmpô̆ ai mui hăng koi văn chu. Nai si họp chu ai chô yang va jao păn. Đe hŏn păn sang ai chô yang va. Pơyang meng chang tai hai lu yam chô yang kơđang. Pơyang kơmpô̆ yang pô tu chô yang meng guang sao. Sư kơ̆ng păn năm ho păn si mai pei kuai. Vei nai păn pơyô thai toi ơ chu ho chô yang kei. Yam tŏng meng tâu, tơ yat yuôn tơ ngâu chô kơ̆ng mun kiao yang mun. Năn ti nai bơno mung, ti ai mung mun kong yang va. Yô năn ti ho pô pei sao tim. Mun kiao yang mun si mung mun kong yang va. Năn ti ma chau, năn ti ma kiam, năn ti ma yuôn. Năn ti jao bơno mung mun kong yang va. Yô hŏn năn ti pei, ho pei hong sao tim. Nai si mun kiao mun. Nâng na păn chăn chô yang ton sa mui lan ơ chu kiao. Đe hŏn păn mui noi ho đe chô yang kei. Pong yam pơyang meng, hŏn păn lu sao yam chô gung hung pha phan, hŏn păn pei tu chô yang săn ge săn kiao. Alan mun ho, si nai pu phan, păn kong tao pu phan, alan mun ho, hŏn alan mun kiao nen tei, si kong tao nai pu phan. Pu phan ho, păn kiao, mui lan mun, yam nai chô gung hung chao păn tai, mui lan mun chô si hŏn nai tŏng meng nai sing kiao, mui lan nai sing kiao ti nang ju, si chô chao păn tai, chô hŏn păn nai tŏng meng nai sing kiao ti nang ju. King Sâu ti yat si chô si hŏn păn, păn mui lan họp chu ho đe pei thâu, ti yat đó là màng. Pơyang yam nai bam ka ni tei mui lan mun, mui lan mun yang meng. Si păn nai pu phan đe păn ho kiao ni tei. Ti yat păn si păn màng, păn màng si ơ chu màng kia phan mun ai thăng lai, màng kia yam toi lu hung sang, màng kia pei păn phan mun ai toi lu hung, kơ̆n toi lu hung, màng kia toi lu hung hai sang tu păn, màng kia toi lu hung mai sang păn, toi lu hung hai pian, păn hai pian, màng kia toi lu hung păn hai chê. Nai si màng chu păn, păn màng phat chu, păn te chu păn kiam lo chu, cuối cùng păn ê săn ai. Ê săn ai. Nai si ti yat phan kong ho tơ mun, ho kiao yang mun ni, ni tei ti yat phan si màng. Tơ nhai phan si mung, jao bơno mung. Nai ban mun ni nai bam ka ni tei năn ti ma mung mun kong, yô ma mung mun jao, yô ma mung mun kuin, yô ma mung mun on. Nai si va răm ma chê ho kiao yang mun. Si kong ho kiao yang mun, mui đi năn ti jao bơno mung mun kong yang va. Vei mung, năn meng, yô hăn ji ning nhai, ning po meng, màng, ji ning màng min, màng kia toi lu hung họp chu ho, họp chu ê săn ai, ma si kong họp chu kuang nâng na, păn chăn chô yang ton sa, păn mui lan ơ chu ho nhai màng, mung ji ning nhai, màng, yô hăn phun goi, kia mun kong yang va, nai hai sang păn, si kong hai sang, yô mun kong yang va, toi lu hung jao hŏn păn kiao, ma si kong toi lu hung ma jao hŏn păn kiao, nai si păn ơ chu màng, mung, tơ nhai, ti yat si màng, tơ nhai mung, tơ sam si ơ chu ai yang kiao hŏng lu nong săn chong, si kong păn mung, păn ho, kiao ju, păn pei ju chu, păn mung, păn màng, păn phat, kiao ju, păn pei ju chu, nhưng păn nang ma ai ti si năn lŏm hai sang, lŏm hai nai, toi lu hung ai gei, đơ̆ng na păn mui lan pei tu kong, ho pei, mung ju chu, păn pei ju chu, păn ơ chu ai, ai si ơ chu ai, păn ho kơ ta yang kiao ai, ai săn ning, mui lan ơ chu ho, ho yang sang, chang tai hŏn păn màng ning va kơđang ku yang tin, păn ning ma ching thâu si păn ơ chu chê, păn ơ chu bên, păn ơ chu bên nhau bên tim ning, na đô yang ơ chu va năn ti kong ho, chu ung ho tim, yô ho tei mun. Năn ning. Ti chô va yang ai gei si nai ai gei săn chong. Ho si bắt đầu que kon hŏn păn pei tu, yô hŏn păn sa số đăng, hŏn păn nai kơmpô̆ ai, hŏn păn sang năn kong, hŏn păn kiap ning bắt đầu que kon, sang ai tơ mun lu mun. King Sâu chô yang va jao păn, hŏn păn pei tăng ma pei, hŏn păn pei tăng ma pei, hŏn păn pei. Nai, tŏng meng tâu ti yat yuôn tơ sam va chô King Sâu kong, jao păn, hŏn păn ho, hŏn păn pei. Yô ho tim, ai gei si, păn ho, ma hai pei a ti, yô ma chang pei tu hŏng, păn yô sip chơ ning ho, năn hŏn păn pei ung kuang tơ tiêm, năn hŏn păn pei ung đăt tơ tiêm, păn pei ung đao tơ tiêm, ho, si ma hai pong nhau kong ô nai đi, yô ho bơnai kao cô. Păn ho nhang chao si ma chi kong mui đĭ mun jao păn. Nhưng mà păn a kơ chu kăn chu lo, khŏng lo chao. Để hăn păn ho mui nói ho, mui nói ho. Sĭt ning, yo. Ho a thấy mun. Nai si kong, ho a thấy mun. Ho ma nai điểm, ma nai tỉnh. Ho thâu, ma kŭn ku ma si kong gun, ma kŭn păn ai tu sang. Piu ma si kong ma jeng sang. Păn a chu mui nói ho sĭt ning. Ho si a chu nai sim nhau nhau. Ho lau, ho a thấy mun. Nai si ho nhang chao. Kong thâu ho nhang chao. Tơ nhai phan kong a chu nhau ho. Nai mun trung năn thi ma nhau, sim nhau ma net. Năn thi ho a ti num chu num du vei, năn thi kueng. Kong năng kong ho đăng na ti. Yo mai che tu păn nhang meng, yo mai sang tu păn ta lu hung. Si kong păn ho si a chu săn nhau, săn sim ju nhau ho. Ho nhau păn nhang nhau, nhau ho. Nong sim ho, net sim ho. Ju nhau ho, hăn sang piu. Ba kơdang tŭt. Ho ma kŭn chu, ma kŭn du vei, yo a chu ho. Ma păn tu, ma tu năm nhau, ma tu kueng. Nai si păn chăn chu nhang mun. Tơ nhai, a chu nhau sim, ho năn thâu sang piu kơdang. Yăm ya kơ thâu tơ yat yuôn, săp nhai chu nai kong. Chu sa pŭ hŭn tơ thâu pong chu se nhau, bi sim nhau thăng nhang mun. Ơ đăm nhau thăng nhang mun. Ma tui nhau, ma tui chu. Ho tơ lu hung năn thi ai năn thâu tao thâu meng ba đăm si sang piu. Chu hŭn sang piu. Ho si a chu ju nhau ho mui nói. Mui nói ho, mui nói liền. Mui nói pŭ hŭn păn sĭt ning. Ho năn thâu păn tơ đi ai tu sang. Ho si a chu ho sâu năn tăng. Hŭn păn nhang kơdang va tung lai ning. Kơdang phan, păn sang piu, sang ai tu sang, ai tu mui hung. Vei nai, chăng sang ta iêu păn a chu ho. Ho năn pei, ho năn hai ai, lĕ ho. Tŭn păn sang. A lan ho, si va tơ mun ho, si kong ma ho, mui lan. Điều chu hŭn păn, nai tong meng, nai tiếng chao yăm păn nhang meng kơ ya ju. Si kong ho, si kong ma ho, yăm păn kăn sien. Nai ya kong thâu, ho, nai, ti tao, ti thach, năn thi nhai nhang chao, nai sang chao ning, nai sang yuôn, nai sang chao ning, nai sang ti ning, thi ai nhang kong pŭ hăn sang piu. Tơ yat si, năn thi nhai, nai ai gei, yo nai tàu, nai mei, nai dro đang, nai meng pe, yo săn nhang, nai si ba đăm mun, nhai nhang chao. Tơ sa, tơ nhai, đó là năn thi mang phạt nhang, si nai kon, yo nai kơdang. Ba đăm mun ho nhang mun, năn thi mang phạt nhang nă. Yo tơ sam, mun kong, năn thi kong nhang va, năn thi kong nhang va, năn thi ai nhang kong pŭ pit lan yo sip tu. Yo ho, năn ti tao nhang ai gei, năn sang nhai ning kơdang tŭt, năn sang nhang ai gei si, ho, bai ho, yo pei tu năn nhang ai gei, hăn tei tu gong. Nai ya kong thâu, nă, hâu tao kong thâu, ma ho nhang mun. Ma ho nhang mun, si năn thi nhai, ma nai ai gei, ma nai ai gei, si năng păn phạt, năn a thi lang bi săt sang yuôn, sang yuôn lei. Yo, va tao ho nhang mun, năn thi nai ai gei, thi nhai, thi nhau nhai guang nhai đăt, nai sang tu, nhau sang tu, nhau nhai guang nhai đăt, mang tu ku, mang tu kuang, yo mang tơ lu hung thi phạt sang yo, nai, si kong thâu va tơ mun, ho nhang mun. Ma ho nhang mun, si năn thi pong tơ lu hung, thi ai tơ lu hung, thi tu tơ lu hung, thi nhen tơ lu hung, thi pong chu chau năn thi yo ma pei kiao pian. Yo va đăm mun yo ai tơ lu hung num chau a ti đa ve ti thi yo kueng. Yo năn thi kong nhang va, thi ti tu, ti kong, ma nai kong nhai đang, hăn kong đang. Ma ho nhang mun sing nă. Đăng nă, năn thi nhai phạt lu hung, thi kong lu hung. Va đăm mun pit lan tai kuin, năn thi yo lai đăng mun ma. Yo va đăm mun yo hai nhom, bi pong chu, va đăm mun, năn thi hai nhom mun, năn thi hai nhom mun, nhom sau, yăm năn thi nhang meng nhang chao. Đăng na, ho nhang mun ni, năn thi nhai tu sang chao, nhai tu guang, nhai tu đăt ni, tơ yat, năn thi nhai nhang kong pŭ ai, si nai ti sip, nai sang pei, nai sang sung, nai sang chao ning, năn thi ma chi kong ti tu ti ai. Yo năn thi ai kong pŭ, năn thi hai săp siep đang, tơ lu hung ai đang, tơ lu hung ai đang. Yo năn thi Xiên thì kong yang va thì Xiên kong, tơ lu hung săng thì bi kong, tơ lu hung săng thì ma kong. Thì ma kong, ê si yang châu. Nên thì mang neng va kơdang tut ku, yo ai kơmpô, nai chuyên nghiệp, yo nai ho yang châu, ai sang sip, nai ti ki, nai ti sip, nai ti ngoặc yang tin. Nên thì yo sam nên thì ja, yo nên thì păng chu tơ lu hung châu nên thì ma hê tơi vin dang, thì ja nhảy, thì nhảy phạt, thì yo ai si neng, hăn châu hăn đơ vơi, nên thì yo ma kơm ja, nên thì ai si neng, yo môn hăn chăt nên thì ma mung môn chăt yang va, nên thì ê săn, nên thì ho, nên thì pây sang châu neng, ai. Kong tơ nhiều sim ho, hôn pây tu châu yang gay đổ. Yăm Yo se sâu, tơ 1 yuôn, tơ 8 châu neng kong nai che sâu gay sang yang sâu. Neng ku gay goi men jat neng ku. Ơ chu châu tơ nhảy bơ noi kong bơ jăm. Đăng na ho, si ma chi kung ho kung. Ơ chu jin neng nhảy châu yang va, năn đủ tăng, kin bơ noi, kin bơ jăm. Yăm Êphêsô sâu, tơ 5 yuôn 16 châu neng kong, ơ chu nong sông hu tu họp. Vay chu nai yuôn kung ti si ta hu. Năn ku quanh pơ yang sông hu ai hu, păn ku jin neng kăp chon đao kung, ai ma sang yang châu kung, ơ chu nong pơ yang sông hu ai tu họp. Ơ chu nong sông hu ai tu ho. Vay nai păn chăn châu yang toàn xã, ơ chu nong na. Vay chu keng sâu chao păn, bu păn, păn ơ chu manh pê châu yang săn gay. Yăm tiết Timôthê sâu, tiết Timôthê sâu, tơ 4 yuôn 12 châu neng kong. Nong ku hôn môn mang mày nhắn thầy guôn, guôn yang môn bi kiăm mày. Nong ku phí, nong phí pơ yang tuổi guôn. Mui noi, ơ chu kiat neng, ơ ti ho pây sao, hôn păn nai tông meng, hôn păn neng, năn tâu pơ yang vă chế chống chế. Đó là ho, hôn păn neng, năn tâu vă chế chống chế. Thứ nhất, đó là păn mui lan sang nai nai tây, ma tu queng, ma ho, ơ chu mui noi ho, hôn păn pô pây sao, pây sao. Tơ nhảy, ơ chu rèn luyện pơ yang tin tây, kăn chu kỷ luật pơ yang tin, pơ yang tin. Ơ chu mui noi hôn păn sang yang nai bam ka ni tây, kỷ luật pơ yang tin tây, hôn păn hung cha châu neng, để mung săn châu yang va, châu yang họp yang châu. Tơ sam, ơ chu sang ê châu yang va châu, mung ê châu yang va châu, ma tu yang pit kui sai kui biao. Vay châu yang va kong châu yang gay si săn gay, tơ yung pơ yang meng, hôn pơ yang meng, hê lu yăm châu gung hung va phan. Tơ sây, ai tơ lu hung nai gong hôn môn bi ai. Tơ lu hung ma nai gong hôn môn păn ma họp bi ai. Vay chu păn ai hôn môn tơ lu hung gong yang châu păn se tu sâu vă hung vin dang tai. Se kong păn ma mung ma ai châu yang va châu ai păn se ma tu sip châu yang pô. Leo tiết mày păn mang yăm king sâu yăm Rôma sâu. Tơ 5 yuôn tơ 3 neng tơ 5 châu neng kong. Nai đi neng na. Nhâu đăm ơ chu nôm nha, vay chu châu đơ vơi yang châu. Vay chu châu đơ vơi, nhâu yang nai sim thanh tu tâu tâu. Nhâu nai sim thanh tu, yang nai tôm kia, nai tôm kia, yang hôn nhâu nai gi păng, ya ma kơdang, hôn nhâu tu sip sang piu vă kơdang tut. Vay chu đăng na, tâu tiết mày nhâu đăm hăn ma chu nhảy. Vay chu gung hung sang jong nhâu đăm, ơi si pô, ơi tao pô, hôn nhâu đăm, klang kui sing ling tai, hôn nhâu đăm tu sip mui lan. Tu sip châu gung hung yang pô, yăm Yêsu Kristô kơ gia. Bơ yo ơ sai tơi a, se kong păn pong chu châu pong chu đơ vơi. Păn săn nong săn tim săn nhâu ho. Ho tâu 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 mày, ma tu ting, yăm nai bam ka ni tây. Vay chu tông meng yang châu, si nong săn jong, yăm păn mui lan yang meng. Se kong păn ma nai tông meng, păn ma hê ai tu tơ lu hung. Ma nai tông meng, păn ma hê ai tu sang. Nai noi păn yang sang hu, yu bơ nai gu. Klo păn mui tâu, pung chen ja nai tai be. P.O. Box 27, Muông, Chiang Mai 50000, Thái Lan.